Tulweke mu ntangu tulandanga nsangu zeto za mbanza, za zunga ye za kinzungidila, si zavewa kwa Gaston Mavakala. Kiambote kieno, kintwadi ye Mavambu Matondo Pengwe, tuna kuluvana nsangu za nkokela ya unu. Mangudi tuna vovela unu i mama: ngonda ya tuve twa bamama ilweke ku nsuka, unu kiaki kia 31, ngonde imene ya mvu wau wa 2025. Opération Ndobo ku Lukala, nkangu ke sungula ko zintwenia za mayakala zitakidila, kadi salu kita kusalama, nkangamanu ya zintwenia yele yingi. Mbwa za lauka zita kwenda tatiki bantu kuna vata dia Sadi Kimata, kuna zunga kia Gombe Sud. Kilansi kia Kongo dia Kati, ba kia solwa bavutukidi bisalu biau, bakadidi mu mvunda. Tuka mu unu nzo a kilansi kia Kongo dia Kati, evo nzo a kinzonzi, yau iziukidingi ye mpova za ntwadisi ya nzo a kinzonzi, Papy Mantezolo Diatezwa, venenge nsamu wa nziululu a mandanda ma nzo ya kinzonzi. Diaka kiambote kieno. Mu ngiantukulu a nsangu zeto, tuna vovela matadi lukutakanu lwa Les Amis de Siluwa Mambu, lwakele kia sabala kuna Naigri. Lwau lwakele lwa mbote beni na dede, kadi babonsono babokodoso, bonso mfumu za bimvuka, bakele kuna, ye mamonsono malutidi na yaki yaki. Tulanda tata Nsatu Abaka mu kivovolo kia Bangu. Tata journaliste, beni mu kiuvu, nanga bakele wa kwa publicité yakele luta keno, réunion ya coordination ya Les Amis de Siluwa ina luta kwako. Yau ya itwizidi muna Igri. Kati ka ba membre na ba président batomene sa répondre, ba zi axes. Réunion ilutidi bien, tutadi kadi réunion ya ntete yena mpe mu diambu dia année yayi. Diadio tutadidi moto wa BBC, evo makele mambi mu mvu wo walutidi, mpasi vo twazaya lambulula, ye twazaya singa mandiatulu. Mais, mbweni keno, mintu mitangwa mikele vava kibeni. Beti twadisa bantu, donc mambu malutidi bwa mbote. Donc, nanga, en bref, mawo kibeni tukengi vava. Kieleka mamingi makangamene kuna, ye bonso bwazengolo vo konso ngonde tatu vo ziviokele, bafweti kutakana, kansi mpe diazengolo vo bawu bena kala kintwadi ye besi vata dia Vamba, mu ngonde ya nsambwadi, mu kembela nkinzi wa Les Amis de Siluwa. Tulanda mpova za Bafana Bafana numéro 5. Te papa Mavakala, le grand professeur. En tout cas, ezalaki réunion oyo ezalaki déjà annoncée na kati ya radio qu'il fallait tokutana mpona kobongisa bolingo na biso na radio. To vraiment, malgré tout, nga naye ka mwa retard mpo nauti Chine, naleki na Kikenka mpona ebembe ya papa Matulongwa, ti naye awa. Vraiment nakomaki bien, naye kuta bandeko na nga bazali awa, vraiment makambo nyonso eleki bien. Ndenge président alobaki que mitu ezali awa. Donc tosololi malamu, ndenge tobongisi que le 5, le 6 juillet, il faut tozala epai ya président Rigen. Vraiment, réunion eleki malamu. Kieleka mamonsono makele madedakana bonso bwakele nsamu wowo. Tuna kaka mu nsangu zeto mu vovela fongo. Ka diankaka ko i fongo dia mimvati mia bisaya, edi dina kala kia sabala, evo kia nsambanu mu ngonde yi tuna kota i mbazi kiaki, ngonde ya ngia. E nsangu kwa Mavambu Matondo Pengwe, kiambote kiaku. Kiambote Gaston Mavakala, fongo dia nkangu salanga zinsaya diakidi vingulwanga bwa bwingi, buna fongo diodio dina kaka mu lumbu kia nsambanu, mu ngonda ya apila, mu mvu wa 2025. Buna e fulu kiaki kina kadila fongo diodio kisobolo. Ka dina kala diaka ku ntanda wa Tourbillon ko, fongo dina kala kuna nzo ya salle de réunion ya IP. Tulanda ndinga ya umosi, evo mfumu ya bawu beta twadisa fongo diodio, Nsatu Baka, mu ndinga ya Gaston Mavakala. Tata journaliste, matondo tata journaliste, lukutakanu ka lusobele ko, lwena kaka mu date yina ya le 6. Malgré bankaka yo te kamba ko ena non. Ka vena ko keno nanga bantu kwenda zenga, ou bien ku bilanga tuna kwenda, nkatu. Bu tuvwendi kweto mu yindulanga mpasi zamona Mfumu Kimbangu, mais mpasi zozo c'est parmi mambu mama, c'est-à-dire nsobolo mu mabanza ye nsuni. Positivement, c'est ça. 6, mu 9 heures à 12 heures. Twazitisa surtout ntangu. Fulu mpe kina Kaka. Non, fulu wau kia tusobele kadi tumweni que non, mvula mpila zitonene, tumona kaka mvula, kadi yau diodio, mu grande salle ya IP twena kala. Donc wawonsono kwiza, mais tutomene kamba, ba jardiniers bazaya que mwa dépense tweti sala, banata même 2000, 2000. Bo bena ye zi président batula, bavana kwa président ya basonekesa nkumbu, biza ye zi liste zina. Bo bakondolo zi président bakisa s'organiser, banata mwa quelque chose ya. Kieleka i bobo bwenina nsamu. Tuna kaka mu nsangu zeto mu vovela matadidi mvula zeti mana noka. Kia sabala kiakele, va mbanza Kimpese ye binzungidila mvula yatulumuni bidi dia tembo, ye diau mpe diatwese bivonza biabingi va mbanza Kimpese, nzo zayingi zayalukidi minludi, kansi mpe nzo zayingi zakulukidi ye bibaka. I mu diau, kuna sikulu kia Ngemba 2, kuna Mission Catholique vava Kimpese, minludi mia sikulu miadi yaluka, kansi mpe miayalukidi ye kuna kukadilanga mafongo, kuna Mission Catholique. Mu diau kwalweke nsampikisi Shikolo Mpuvika, wakele va ntwala ntwadisi a sikulu Tata Bidie, kakondolo mpova ko. Tuwa mpova za Tata Bidie. Wau luta mona bisumbula bina kwaku ku EP 2 Ngemba. Bisumbula bia ngolo, bâtiment ya quatre salles yatinini matolo. Wau ka tuzeye ko bana beto kwe batangila, et puis, de l'autre côté, matolo mpe ma parc, mizi bwa ku zulu a nludi wa EP 2 Ngemba. Donc i diau tuta lomba kwa ba autorités babaka solution mu nswalu, mu diambu dia tala bana wau bayukwa nsiuka, wau si batona tanga midi, ka tuzeye ko mambu bwe makadila. Donc tuta lomba kwa zimfumu zeto, kwa ba honorable, vo moyen yina bafwana finama EP 2 Ngemba, mu tala bisumbula mpila bialutidi. Donc, bâtiment ya quatre salles. Kieleka tuna kaka va mbanza Kimpese, bantu beti dila nzo zidi yaluka, kansi bankwa ntima miambi, mivi ka milele ko, beti tatamana vanga mpanga zau. Fuku dia zono, nkielo mia kuma mia wunu diaka, kuna Mont Fleury C, vana arrêt Masuba, nzo yele kotwanga vana, i nzo ya ntekolo a bima bia ndia ye bia nsadila, kansi mivi miomio mibangudingi nzo, kota ye baka bima ye kwenda kondwa kwa bakama. Tulanda bavwandanga kuna belo kina. Toza na Mont Fleury C, eza problème ya vol eleki awa na butu, bakoteli bato na bandako na bango. Bayibi kaka presque biloko ya koteka côté ya arrêt Masuba kuna. Bango te. Na arrêt Masuba, police, poste moko eza na la police. Bon, poste ya la police oyo eza wana, mpo na biso kutu tomona yango ntina te, mpo bayaka na moi, bafongoli, na pokwa 18 heures bakangi bakei. Mais selon bango ndenge balobaka que ba bureau yango batieli biso. Mais bureau wana esalaka kaka ti 18 heures bakangi bakei. Donc population eza délaissée na ndenge moko. Kieleka nsamu wa kiwivi wakinu kaka vana mpasi kwa bantu, kadi kuna vata dia Lukala diaka, fuku dia zono, nkielo mia kuma mia wunu, nzo ya ntekolo a bima yele kotwanga kwa mivi, miyibidi ye kwenda kondwa kwa kangama. Tuwa mpova za mfumu uyalanga mbanza ya Lukala, Tata Jansi Nzuzi Mambwene. Ezali que lelo na butu ya lelo, ba délinquants, ba non identifiés, autrement appelés kuluna, baye ko visiter maison d'habillement, ezali juste na avenue du Commerce, en face ya mei oyo ye atekaka bibwele na ye. Donc en face na ye nde maison ezali wana d'habillement avant okoma na Fides, nde juste bakangani na église ya la Louange. Maison wana ezalaki problématique na kati ya koyiba. Bayibi biloko nyonso, bilamba nyonso atekaka, ba mapapa nyonso ye atekaka, biloko tout. Bamemi yango parce que baforsaki ba cadenas. Na nsima na yango, toye ko constater. Ba délinquants, ba kuluna wana, ba criminels, batikala kotika ba mapapa na bango, nde balati ba mapapa oyo ya sika oyo bayibaki, nyonso bakei na yango. Yango. Tuna kaka mu nsangu zeto ye tuna vava mbanza ya Lukala mu vovela opération Ndobo. Nkangu weti mana kidila, kadi nsadulu ka zita moneka za unsongi ko. Nsangu kwa Matondo Mavambu Pengwe. Tuka ministre italanga mambu ma justice kalosele evo kavanini nswa kwa mapolisi mu diambu dia opération Ndobo, nkangu wa Lukala kawena ye kiese ko mu diambu dia nki opération yantikidi kwamisa bantu, kadi masoda mantikidi mwangana nate ye kwenda kambidila bantu mu nzila za bilanga. Kansi mu zaya landa mambu mawonsono, tulanda ndinga ya umosi mu vata dia Lukala mu micro mia Gaston Mavakala. Na mboka Lukala, opération Ndobo ezo koparalyser cité na biso ya Lukala. Opération Ndobo batindaki biso na Kongo Central que opération Ndobo ezobanda, mais toza surpris na Lukala, lolenge oyo batindelaki bango basala yango te oyo bazosalela, parce que bazo faire souffrir biso makasi. Opération Ndobo ezobanda, eza précisément mpona bakuluna, parce que le ministre a bien dit que opération Ndobo eza mpona bakuluna. Kuluna oyo bakokanga, ye nde aza censé ya kokende na opération Ndobo. Mais biso bajeune tokomi infraction na Lukala. Jeune bakuti yo kaka boye, otelemi, osali eloko te, bakangi yo mbala moko na auditorat militaire. Voire même lelo, bake na basite oyo bato bakende, banzela nyonso tout bato bakendeke bilanga mpona kokanga bato, bato bazoke bilanga. Neti nzela nini bakoti, omoni mpe bake bakangi nzela? Oui, bakendaki na Lolo, bake na Zamba village, bakendaki na nzela ya Nkumba, et puis Luzolo na Kimiala. Ezalaki banzela oyo ezalaki ciblé na journée lelo. Mpe bakangi bato? Oui, bakangi bato. Soki bakangi yo, mbala moko vers na auditorat militaire. Nayebi te maloba ministre oyo alobaki na oyo bango bazosala, namoni neti que ezobalana te. Tuna kaka mu nsangu zeto, unu kiaki lumbu kia nsuka mu ngonde ya ntatu, evo i ngonde yakele ya nkembela, evo ya mbambukulu a moyo mu tuve twa bamama. Unu kiaki tufokole mamingi mavovokele mu ngonde yayi, kadi mandanda mayingi ma bamama masalukidi ye mamingi mpe makotele mu mandanda ma tuve twa bamama masalama mu lumbu bieti kwiza. I mu diau bamama babonsono batomene kiyala mu ngonde yayi mu kuma kia kembela ngonde ya bawu ya bamama, ya tuve twa bamama mu nza ya mvimba. Nsangu zeto. Tuna kaka va mbanza Kimpese mu vovela matadidi kabu diayenda ku Matadi mu vovela nsamu wa kinzaziki wa prépayé, kansi mpe mu kwenda vovela ndiata zakele zakubukwa va mbanza a Kimpese. Nsangu kwa Matondo Mavambu Pengwe. Lumbu kiaki ka tuzeyi ko bwe kifitidi kadila, kadi tuka compagnie ya kinzaziki kakambila vo kafiti yantika tula zi compteur prépayé mu zinzo, nkangu wayantika fwema mu ngolo yi bayantika sonika bipapela mu zi réseaux sociaux que lumbu kiaki ndiata zifiti kala. Kansi notabilité ya beto va Kimpese ye société civile bayenda kwa nguvulu ya beto ku Matadi, kwa Grâce Bilolo, mu kwenda kubatela nsamu wo. Buna nguvulu ya beto mpe watelamasa kwa compagnie ya kinzaziki bayambula tula ntete zi compteur prépayé. Buna mamonsono mamonekene vo nzietolo ya notabilité ya Kimpese ye société civile yiveni ndandu. Kansi mu landa mamonsono, tulanda ndinga ya Pasteur Madiadia mu micro mia Gaston Mavakala. Mzee ya ngolo yatuka kwa gouverneur vo ka tuna diata ko, ka tuna sala marche ko, ye mpe bisalu bia compteur prépayé bitelemoso, ye wizani yena vo si twabwabana ku Songololo mu diambu dia zinda nki bina kala mu diambu dia mambu mo matadi SNEL. Buna ngiendolo eto, c'est une victoire, tunungini mu dingimisa tembo biabionsono, ye mpe tuna kiese beni vo Monsieur le gouverneur wena disu ye kutu diwanga mpasi za nkangu. Vuvu kena yeto vo mbwabani yeto ya ku Songololo si yatwala mambu mambote. Tutondele beni. Tuna kaka mu nsangu zeto, ke sungula ko matadidi kinzaziki. Tuka kwanokene koko dia mvula kia sabala diakedi mu nsi a tembo, belo kia nya Madiadia, babingi bakondolo ye kinzaziki lumbu tatu bifwene. Wunu diaka ka kulendele kala kinzaziki ko, bata kio kubika, beti teza kio fila, kansi keti dazuka. Ye babingi basadilanga kinzaziki kiokio, ke sungula ko batekanga nsolo mia nzizi, babingi beti vaika ku belo kiokio ye fila bio mu fulu binina kinzaziki. Bonso lamele ye nsuni mia nkaka nkaka ka mieti baka diaka kiozi ko, mu zola tala vo si mia beba, beti katula nsolo miomio ku belo kiokio ye fila mio muna binzaziki. Dilombolo kwa bau bena ye kwa kia kubika kinzaziki, bakubika kio mpasi vo nkangu wakala mu luvuvamu. Nsangu zeto. Mbwa za lauka zeti vanga mpasi kwa nkangu kuna vata dia Sadi Kimata, kuna secteur ya Gombe Sud. Muntu mosi utwelanga mbwa, ye mbwa zozo zeti mana tatikanga bantu, ye yani kondwa kwa baka yekwa kia sadisa bantu bobo. Nsamu wowo ka weti yangidika nkangu ko, kansi tulanda ngudi yayi batatikidi lumbu bia viokele. Nazalaka na porte ya ndako na ngai. Naniki basani na ngai, natie likolo ya motalaka fufu, nabandi kokombola. Nsima kokombola, nazwi sikoyo kikalungu mpo nalongola matiti oyo ezalaka pembeni ya porte. Ezalaka na ba 9h, 9h30. Mbwa mbala moko, tiati na lokolo na ngai, aswi nga, na Sadi Kimata, na secteur ya Gombe Sud. Mbwa aswi nga, nalanda mbwa ti epa na bango. Tokoti na mbwa na nga moto na ndako na bango. Nakende kokuta mwasi na ye. Mwasi na ye azala kovanda, nayebisi: "Ah, ko Vero, mbwa na bino aswi nga." Ayebisi nga na bambwa nyonso bazalaka na porte ya ndako, nalakisa mbwa oyo aswi nga. Nazwi mosapi na nga, nalakisi bambwa wana. Mbwa wana monoko na ye ya pembe, makolo na ye pembe, ye mutu chocolat. Nalakisi mbwa wana, ayebisi ngai que ya tranquille, nasi nayebisaki bambwa oyo asilisa koteka, po bambwa oyo bakomi komemisa biso bangambo. Kieleka nsamu wowo ka wayangididi nkangu ko, ke sungula ko yandi utalanga zunga kina evo coordonnateur ya Nouvelle Société Civile Congolaise, tata Mpongo Amalfi, yandi wabelele fu kiokio, kadi yandi vwidi mbwa keta baka yekwa kiokio ko. Tulanda. Mais le problème en est que nous allons se référer à la loi. Mbwa alongwe epai na bango, na lupangu na bango, ake na lupangu ya bato mosusu. À kilomètre, ake koswa mutu na lupangu na ye. Ça devient divagation. En principe, bato il faut bayeba, ntango bazosomba, bazobokola. Lolenge nini mobeko ebongisi mpo moto abokola? Parce que moto nyonso aza na droit ya kobokola. Kieleka bau beta twela mbwa, kansi mpe ye bau beta zo sumba, ka beti zaya ko nki kifwene mu mbwa zozo, ye bena ye yekwa kia tumba bau beta vanga mbi, evo luyalu, bau mpe ka beta sala salu kifwene ko. Tulanda. Te aussi, ezalaki na part ya vétérinaire. Parce que ils sont là pour faire l'arbitrage. Ils sont là à donner à chacun ce qu'il mérite de manière juste. Est-ce qu'ils ont fait ça? Est-ce qu'ils ont assisté la victime? Est-ce que procès wana baétablira yango équitablement? Est-ce que nkolo bambwa a se sentir que azalaki sanctionné to aza sanctionné na mibeko? Ntango ignorance eza d'abord na baye bazo gérer, na ba dirigeants, c'est-à-dire population ekozala ndenge nini? Kieleka nsamu wowo ka uyangidikidi kaka nkangu ko, i mu dina dimonekene vo yani mbwa zozo, kani vo zabaka ntumbu, kansi mputa zo beta vana kwa bantu, nani ta zo bakwa yekwa? Sur les actes. Et les services décisionnaires doivent s'intervenir ya kozwa ba décision oyo ekopesa kimia. C'est ça. Mbwa wana, bambwa ndambo ateka bango, mais bambwa mosusu aza na bango kuna epai na ye na ndako. Même soki bazwaki vaccin, mais est-ce que bazwaki vaccin avant to après? Mu tatamana nsangu zeto, tutele vo unu kiaki i lumbu kia bakiasolwa kuna Matadi, unu kiaki bavutukidi salu biau, kadi bakele mu mvunda za ngonde tatu. Unu kiaki va ntwala mfumu za mpila mu mpila, ye nguvulu a kilansi kia Kongo dia Kati, tata Grâce Nkwanga Bilolo, kelenge kuna mu ngiantikulu a mandanda mau. I mu diau, mu ngiantika mandanda momo, tata Papi Mantezolo Diatezwa tadisingi nsamu mia kiadi mia nkenda, mina yau mia mfwilu a wa kiasolwa tata Didier Nkongo, kansi mpe batadidingi mfwilu za bantu bafwidi kiakele kia 29 mu nsi a mvula kuna Matadi, bakulukidi ku nsi a ntoto mu mpimpa bu kiakele noka mvula. Ye batelamenenge munuta umosi mu banzila mioyo mia bantu bana. Ye mamonsono madiatidi na yaki-yaki, i sa vo bisalu bivutukidi kuna nzo a kinzonzi ya Matadi. Nsangu zeto. Mu fokola nsangu zeto, Mbenza Ngoma Pele i nkumbu ani, yani zengolo tumbu kia mvu 10, ye baka tumbu kia vana kunku kia mbongo kia tezo kia 10 millions de francs congolais, bosi 700 000 francs congolais kwa luyalu, e kuma yani bakamene mu mpanga za mbi kwa ntwenia nkento a mvu vwa, yandi wakele yani wavukasa nitu kiakele kia 26 mu ngonde viokele, i kia 29 yani wazengolo tumbu kia ntinu nswalu, kadi nsi eto a Kongo belele fu kiokio kia bakanga ntwenia za bakento mu kingolo ye vukasanga nitu. I mu nsangu zozo za tata Mbenza Ngoma Pele kuna Boma, tumanisini buku kia nsangu tukulukubikidi mu nkokela unu. Bakele va meza ma nsonokono, Chico Lumpuvika, Mavambu Matondo Pengouin, Gaston Mavakala, i mono mpe kintwadi ye Mavambu tutwadisi zo mu ndinga Kikongo. Kuna kinkete tusadisu kwa Freddy Matulongwa. Il est temps de vous informer. Radio Bangu, radio de proximité, Bangu Soir, un journal de Chico Lumpuvika. Salut mesdames, salut messieurs, bienvenue à ce radio-journal que nous vous proposons. Voici les grandes lignes qui le constituent. Réunion de la coordination des amis de Silua Mambu, ici à Kimpese. Les détails, vous les aurez dans quelques minutes. Opération Ndobo à Lukala, plusieurs dérapages remarqués selon les Lukalois qui, n'est-ce pas, observent le mode opératoire, n'est-ce pas, de la police nationale congolaise. Ouverture de la session de mars 2025, ce lundi 31 mars, à Matadi, au niveau de l'Assemblée provinciale du Kongo Central. Salut messieurs, salut mesdames. Réunion de la coordination des amis de Silua Mambu. La salle Naigri a servi de cadre pour rassembler tous les responsables des axes de Silua Mambu, présidée par son coordonnateur Nsatuabaka Bienvenu. L'objectif de cette réunion était de rappeler à chacun ses attributions et voir comment intensifier les actions de soutien à votre radio chérie. Ils se sont convenus en même temps de se réunir en assemblée tous les mois pour évaluer et voir l'avancement de cette initiative. L'assemblée a décidé en même temps, au mois de juillet, se rendre à Vamba pour une visite de courtoisie auprès de leurs membres. On écoute un des participants, Bafana Bafana, qui a livré ses impressions à Gaston Mavakala. Papa Mavakala, le grand professeur. En tout cas, ezalaki réunion oyo ezalaki déjà annoncée na kati ya radio que il faut tokutana mpo na kobongisa bolingo na biso na radio. Vraiment, malgré tout, nga naye ka mwa retard mpo nauti Chine, naleki na Kikenka mpo na ebembe ya papa Matulongwa, ti naye awa, vraiment, nakomaki bien, naye kuta bandeko na nga bazali awa, vraiment, makambo nyonso eleki bien. Ndenge président alobaki que mitu ezali awa. Donc, tosololi malamu, ndenge tobongisi que le 5, le 6 juillet, il faut tozala epai ya président Rigen. Vraiment, réunion eleki malamu. Ok, merci beaucoup. Ok. Dans ce journal, messieurs et dames, la pluie torrentielle qui s'est abattue le samedi 29 mars 2025 sur l'étendue du territoire de Songololo a causé d'énormes dégâts matériels, plus précisément à Kimpese, dans quelques quartiers, notamment au quartier 3, 4 vers Mont-Fleury et d'autres même. Les plus concernés, ce sont des élèves de l'école primaire 2 Ngemba, une école conventionnée catholique au sein de la concession de la mission catholique. Le directeur de cet établissement fait les détails ici, puisque une toiture d'un bâtiment de quatre salles qui a été emportée, en même temps dans la même concession, la grande salle de jeunes, communément appelée parc de jeunes, dont la toiture également a été emportée. On écoute ici un extrait du chef d'établissement de l'EP 2 Ngemba, Basile Nkongo Bidie. À notre micro, il s'exprimait pour faire cet état de lieu. On l'écoute. Chers journalistes, au fait, nous avons connu une grande pluie le samedi, une pluie que je caractérise diluvienne, qui a emporté la toiture d'un bâtiment abritant quatre salles à l'EP de Ngemba et aussi, il y a un dispositif qui se trouve au niveau de la salle culturelle de jeunes et qu'il y a un pavillon qui est... Basile Nkongo Bidier, directeur de l'école primaire Ngemba 2, qui faisait l'état des lieux en rapport avec cet incident de la pluie du samedi 29 mars 2025 qui a endommagé un bâtiment de l'école et aussi la salle communément appelée Parc de jeunes en réhabilitation à la mission catholique de Kimpese. À Kimpese toujours, une bonne partie du quartier 4 est dans le noir, plus précisément les abonnés de la SNEL vivant à la cellule Madiadia. Selon eux, la pluie diluvienne qui s'est abattue le samedi dernier a causé des dégâts matériels, notamment quelques fils électriques de la SNEL endommagés ont provoqué une interruption du courant dans ce coin. Ces abonnés lancent un SOS aux autorités de ladite société afin de trouver une solution favorable à ce problème. Assemblée des jardiniers, cette assemblée prévue le 6 avril dans la grande salle du CECO, initialement prévue en cette date donc par les organisateurs. Cette réunion dont l'objectif est de réunir tous les jardiniers de Songololo en général et ceux de Kimpese en particulier pour voir comment rendre cette structure légale vis-à-vis des autorités et penser à l'avenir meilleur de ses membres. Selon l'un des organisateurs, Nsato Abaka Bienvenu, cette réunion reste maintenue à la même date du 6 avril dans la grande salle du CECO. Et sans problème, l'exécution du programme sera, n'est-ce pas, respectée. La délégation donc de la société civile qui s'est rendue à Matadi dernièrement se dit satisfaite des avancements des pourparlers sur l'affaire compteur à prépaiement qui jusque-là n'est pas, n'est-ce pas, la bienvenue dans le chef des abonnés de la SNEL Kimpese. Ceci est, n'est-ce pas, une adresse qui est venue de la réunion récemment tenue par le gouverneur de la province du Kongo central qui a pris, n'est-ce pas, des décisions, entre autres la suspension des travaux et aussi interdit la marche organisée par des organisateurs anonymes, selon l'un des membres qui a pris part à ces assises, qui remercie d'ailleurs le gouverneur et réaffirme à la population kimpesoise qu'il y a eu un calme constaté tout au long de la journée, puisque le mot d'ordre a été respecté en attendant les assises du 2 avril qui vont se tenir à Songololo. On écoute le révérend pasteur Madiadia, l'un des membres de la notabilité de Songololo. de cette marche, mais aussi il a projeté notre rencontre pour ce mercredi à Songololo. Personnellement, je suis ravi de joie parce que nous avons l'autorité provinciale qui a l'esprit d'écoute, mais aussi la délégation que nous étions, nous avons défendu la cause de Songololo, de Kimpese surtout, comme il se doit. Donc, c'est vraiment une victoire. Nous attendons ce que sera notre rencontre à Songololo. Et de là aussi se dégagera quelque chose de meilleur, j'espère bien. Pasteur Madiadia, un des membres de la notabilité de Songololo. Nous sommes à Kimpese. Les vols continuent à prendre l'ampleur, puisque au niveau du quartier 4, la cellule Mont Fleury, non loin de l'arrêt Masuba, où une maison commerciale a été dévalisée par des personnes inconnues. Selon les habitants, il ne se passe pas une nuit sans qu'il y ait des mouvements suspects et ces derniers continuent à mettre en garde ces malfrats qui ne se fatiguent pas d'opérer. En même temps, ils sollicitent l'implication des autorités sécuritaires, aussi bien la police nationale congolaise de bien mener sa mission, puisque selon eux, cet acte qui s'est produit, c'est non loin du bureau du sous-ciat de la police nationale congolaise. Clôture du mois dédié aux droits de la femme sur l'étendue nationale, mais plus précisément à Kimpese. Le mois dédié aux droits de la femme pour cette année a eu comme thème « Pour toutes les femmes et les filles : droits, égalité et autonomisation ». Les organisations des femmes ont tant soit peu sensibilisé les femmes et jeunes filles sur le thème et en même temps les associer sur la situation qui prévaut à l'est de notre République démocratique du Congo, tout en soutenant le président de la République Félix Antoine Tshisekedi, les FARDC et nos vaillants Wazalendo qui continuent à combattre pour lutter contre les agresseurs rwandais et ses supplétifs. Les femmes s'imprègnent davantage sur la connaissance et la gestion du pays pour qu'elles soient encore plus valorisées dans les jours qui viennent. Opération Ndobo à Lukala, plusieurs dérapages remarqués selon les Lukalois. Bien accueillie par la communauté, l'opération Ndobo, dont l'objectif est de diminuer sensiblement la criminalité et les antivaleurs, y compris le banditisme urbain, ce qui n'est pas le cas pour les habitants de Lukala qui se disent être au centre, bien sûr, de toute fausse manœuvre de quelques policiers qui commencent à dépouiller ces paisibles citoyens. Nous ne savons plus à quel saint se vouer, puisque nos autorités locales font sourde oreille sur les affres que nous sommes en train de subir par certains policiers par manque de professionnalisme. C'est ce qu'a déclaré un habitant ce matin au cours de l'émission Siluwa Mambu. On écoute le coordonnateur de l'ex-cité de Lukala qui, après avoir reçu plusieurs plaintes, s'est livré à notre rédaction. Na mboka Lukala, opération Ndobo ezo koparalyser cité na biso ya Lukala. Opération Ndobo batindaki biso na Kongo Central que opération Ndobo ezobanda, mais toza surpris na Lukala lolenge oyo batindelaki bango basala yango te oyo bazosalela, parce que bazo faire souffrir biso makasi. Opération Ndobo ezobanda, eza précisément mpona bakuluna, parce que le ministre a bien dit que opération Ndobo eza mpona bakuluna, kuluna oyo bakokanga ye nde aza Je rectifie en ces termes, c'est un habitant de Lukala et non le coordonnateur, qui a même aussi été contacté par votre rédaction et a accepté que toutes les informations, il les avait déjà reçues dans sa table. À Lukala, au même moment, le vol continue. La scène s'est déroulée dans une maison d'habillement qui a été dévalisée par des inciviques non identifiés, non loin, bien sûr, de l'école Fides. Le propriétaire de la maison commerciale a fait le constat et directement a formulé une plainte contre l'inconnu en faisant copie pour information la coordination de l'ex-cité de Lukala. Contacté par votre rédaction, le coordonnateur de l'ex-cité, Jansi Nzuzi Mambweni, a dit être contacté et être aussi au courant en rapport avec tout ce qui se passe dans sa juridiction sur les forfaits commis par des antivaleurs. Annonce un message par rapport à la nuit d'aujourd'hui à Lukala. Nous avons constaté la présence des inciviques non identifiés visiter une maison d'habillement juste là où c'est l'avenue du Commerce, en face de monsieur Mey, le vendeur de chèvres. Juste, il y a une maison d'habillement qui est là en face. Elle a été victime de cas de vol. On a volé tous les biens ainsi qu'un sac. Le coordonnateur de la cité de Lukala, Jansi Nzuzi, qui s'exprimait au micro de Gaston Mavakala. Au village Sadi Kinata, dans le secteur de Gombe Sud, les chiens enragés mordent les gens. Selon les villageois, un éleveur de chiens laisse ses animaux en divagation et ces derniers causent des dégâts énormes en mordissant des paisibles citoyens. Déjà, des victimes mordues font des témoignages sur l'abandon que fait ce propriétaire de chiens qui ne se rend pas compte du danger qui guette la population. Nous ne savons pas si réellement ces chiens sont vaccinés et même s'ils le sont, nous avons des inquiétudes, s'exclame un habitant du secteur de Gombe Sud. Pour terminer ce journal, ouverture de la session de mars 2025, ce lundi 31 mars, à l'Assemblée provinciale du Kongo Central, nous sommes à Matadi. La cérémonie vient d'être marquée par le discours du président de cet organe délibérant, Papy Mantezolo Diatezua. Plusieurs autorités de la province ont pris part à cette activité, dont le gouverneur de la province, Grâce Nkuanga Masuangi Bilolo. Dans son discours, l'honorable président est revenu sur le contexte dans lequel s'ouvre cette séance, contexte marqué par le drame lié à la mort du député provincial Nkongo Bavangila Didier. Et la même occasion aussi lui a permis de parler, n'est-ce pas, de la surprise par l'écroulement de la fondation du garage de la société Zengen à Matadi le 29 du mois qui s'achève. Et il a également évoqué l'agression de la République démocratique du Congo par le Rwanda et ses supplétifs. Pendant son adresse, Papy Mantezolo Diatezua a rassuré que l'exécution du budget sera, n'est-ce pas, suivie à bon escient. Dans le même esprit, Mantezolo Diatezua annonce que cette session sera caractérisée par des contrôles parlementaires à travers des déploiements des commissions dans les institutions et services de la province. Ainsi s'achève complètement cette édition qui a été réalisée par Gaston Mavakala. Mise en ondes, Freddy André Matulongwa. Ont pris part à la table rédactionnelle Matondo Mavambu, Pengouin Roger Ntingulu Vakanda, et moi, c'est Jean-Pierre Chikolumpu Vika à sa présentation. Portez-vous bien et bonne suite de notre programme. Bye.